अरविंद की तो रे, बीच में ट्रैक्टर फंसा दियो तूने। रुक, बताऊं थारे तो मैं। क्यों रे अरविंद, थारे समझ में आए कि नहीं आए? पहला म्हारो नंबर थो, तूने बीच में ट्रैक्टर कैसे फंसा दियो यो? अरे तो पहला मैं आगो तो मैंने लगा दियो ट्रैक्टर। कई होगो ओमें? कई होगो ओमें? अरे दादा, म्हारो नंबर है तो म्हारो ट्रैक्टर तुलेगो नी पहला? हटा थारो ट्रैक्टर। अरे हाँ, हटा रे मैं ट्रैक्टर, पहले उन्होंने को देख लो तुम, जितेंद्र का तुल लेता, मैं नंबर वैसे नहीं आएगो। अरे नहीं यार, ले आ तो देखा। हाँ करो भैया, कर दो उलाल। हाँ कर दो। अरे भैया होन, मुंडो कई देखो यार, जल्दी जल्दी भरो, दो तीन ट्राली और लानी म्हारे। और जितेंद्र, कितनी ट्राली लाओगे तुम? अरे भैया, मैंने 10 ट्राली तो तुलवा दी है, अभी पांच ट्राली और लेके आऊंगा मैं। अरे बाप रे, 10 ट्राली तो गऊं बेच दिया, पांच ट्राली और लेके आएगा ई। ऐसे कितना गऊं पैदा हुआ इनके? क्यों जितेंद्र, अब आता में कितना गऊं पैदा हुआ? इना साल म्हारे गऊं, अरे इना साल म्हारे अंड संड गऊं पैदा हुआ है। 10 ट्राली गऊं तो एक जगह लाके मैंने डाल दी है। अभी पांच ट्राली गऊं और आ रिया है और 10-15 ट्राली तो मैंने घर में भर दिया है। इना हिसाब से म्हारे कम से कम 500-600 कुंटल गऊं हुआ है इना साल। अरे बाप रे, 500-600 कुंटल गऊं हुआ। अरे अरविंद, तू थारी ट्राली हटा यार, म्हारो दिमाग खराब कर दिया इनने। मैं म्हारी ट्राली लगाऊं, हटा। भैया, तमारे मालूम भी है कुण था ई? ई म्हारा पड़ोसी था। म्हारे इना साल इतना गऊं पैदा हो गया नी, तो इना भैया की जल गई है। भरो, भरो भैया। तम दोई ऐसो करो, ये दो ही ट्रैक्टर खाली करके फटाफट घरे जाओ और वहां से तीन ट्रैक्टर पाछा भर के लाओ। यार अरविंद, इना साल तो गऊं बहुत कम हुआ यार, म्हारे तो एक डालो हिट्या और 50,000 का ही बन्या खाली बस। हाँ यार अजय भाई, मेरे 30,000 के बीच बच गए यार। हाँ यार, कई मालूम अपने कम क्यों हुआ यार, उनके जितेंद्र के तो बहुत हुआ। अरे भैया, थोड़ी गाड़ी रोक दीजो यार, म्हारा पड़ोसी आ रिया है, उनके मिठाई खिला दूं यार। अरे रुको रुको भैया होन, लो, मिठाई खाओ। मिठाई खाओ? अरे किनी बात की मिठाई खड़ा रिया है जितेंद्र? तमारे किनी बात की मिठाई खड़ा रियो मैं? अरे यार, इनोवा ले ली है मैंने गऊं बेच के, सेकंड हैंड 15 लाख की। अरे बाप रे, इनोवा ले ली सेकंड हैंड यार, 15 लाख के गऊं बेच के। अरे लो खाओ। अरे नी नी, म्हारे तो शुगर है, मैं तो नी खाऊं। शुगर है हमारे भी। शुगर है तमारे? अरे दादा होन, तमारे इनी उम्र में अगर शुगर हो गई तो तम तो बहुत जल्दी निपट जाओगा रे। तो तमारे लिए कई मिक्सचर इक्चर मंगाऊं? अरे नी नी, हमें मिक्सचर इक्चर कई भी नी खानो यार। ले चल यार तू तो, म्हारो दिमाग खराब हो रियो है और फोकट में यार। जली ना, तेरी भी जली ना। सुनो भैया, ई जो गया नी, इनके पहचानो तम? ई है म्हारा पड़ोसी और इनके शुगर उगर नी है। मैंने गाड़ी ले ली नी, ओकी जलन है इनके, एका लिए म्हारी मिठाई नी खाई इनने। लो चलो तम तो, चला अपन तो। देख तो सही यार अरविंद, इने गऊं बेच के गाड़ी ले ली यार, अन अपन तो वहीं का वहीं धर्या। म्हारे से तो एको सुख देख्यो नी जाए यार। तो तमारे कई लगे अजय भाई कि मैं सुखी है एको सुख देख के? अरे मैं खुद दुखी है, म्हारी हालत देखो न कसी हो गई बिल्कुल। अरे अरविंद, यो तो नठुम गांव में उड़तो जा रियो यार, अपन तो एका सामने कई भी नी लागा यार। ले चल तू तो, कुआ पे चला यार, दिमाग खराब कर दियो म्हारो। अरे अब तो आईफोन 15 ले लिया मैंने डेढ़ लाख का। अरे, म्हारा पड़ोसी आ रिया यार, अब तो इनके म्हारो आईफोन दिखा के जलाऊंगा यार, आन दो, आन दो इनके। म्हारे तो बगदा को चद्दर सेट बनवानो है यार। अरे देख तो सही अरविंद, म्हारे तो असो लगे इने आईफोन ले लियो यार, एका हाथ में आईफोन दिख रियो। अरे वहां से कई देखो म्हारा पड़ोसी होन, यो आईफोन 15 है, यहाँ आके देखो, तमने तो कदी देख्यो नी होएगो। हाँ, हमने तो नी देख्यो जितेंद्र भाई आईफोन। पर यो तमने सेकंड लियो होएगो, कित्ता को लियो यो? सेकंड लियो होएगो? अरे दादा, 1,60,000 रुपया नगद गिण के आयो मैं, आईफोन 15 है यो। हाँ भैया, लियो होएगो, तम पैसा आला कई भी ले सको। ले चल रे अरविंद, म्हारो दिमाग खराब हो रियो है यार, तू आ। अरे आज तो असो लगे इनकी और जल के राख हो गई होएगी रे। कई भी के अरविंद तू, आज तो म्हारी जल के राख हो गई है। हाँ? बस यूं समझ ले, धुआं ही नी हिट रियो है। हाँ यार अजय भाई, तम सही के रे यार, अब कई कर सका अपन उना इंसान को। अरे अरविंद, इना इंसान को कई ना कई तो करनो ही पड़ेगो, नी तो असे जल जल के अपन कई का दिन मरी जाएगा। अरे अजय भाई, कई होगो, इतना टेंशन में क्यों लग रिया? अरे बस तू टेंशन की तो पूछे ही मती यार, तू या बता, थारी नजर में कई कोई बाबो आबो है के यार, टोना टोटका करवा वालो, जसे अपन कई का के बर्बाद करवानो चाहे तो बर्बाद कर दे, आबाद करवानो चाहे तो आबाद कर दे। असो बाबो, असो बाबो तो यार अजय भैया हमारी नजर में एक है, पर पैसा बहुत ज्यादा ले वो, पर टन काम कर दे वो। अरे नी यार, काम तो कर दे नी। अरे पैसा की टेंशन लो मत तम, पैसा जितना लगेगा नी उतना लगा दूंगा मैं उना इंसान का बर्बाद करवाने के लिए, पर तम तो ओको पतो बता दो यार बस। अरे तो फिर चलो, आज ही चलो ओका कने। हाँ, चलो, चलो। Oh no! कौन हो तुम लोग? अरे बाबा के पास इनको लेके आए, इनकी एक समस्या है, सुन लो। हाँ तो सुनाओ, क्या दिक्कत है? अरे बाबा, मैं मेरे एक पड़ोसी से बहुत परेशान हूँ। क्या दिक्कत है तेरे को? तेरे पड़ोसी तेरे से लड़ते हैं क्या? अरे बाबा, लड़ता नहीं है वो, वो तो है ना आगे बढ़ता ही जाता है। कभी आईफोन ला रहा है, कभी गाड़ी ला रहा है, और इस साल तो बाबा उसको 500 कुंटल गेहूं पैदा हुए। हम तो जल जल के राख ही हो गए। बता तेरे पड़ोसी का करना क्या है, चुटकी में कर दूंगा मैं। बाबा बस मैं इतना चाहता हूँ कि वो बर्बाद हो जाए, जो उसने गाड़ी घोड़े लिए वो सब बिक जाए, उसकी जमीन बिक जाए, उसका मकान बिक जाए, सब कुछ बिक जाए बाबा, बस उसको बर्बाद कर दो और कुछ नहीं चाहिए मुझे। ओ नो! जा, ये ली जा भभूत, उसके घर के सामने फेंक देना, तेरा काम हो जाएगा सब। अरे वाह बाबा, वाह बाबा, चलो। अरे कहाँ जा रहे हो? पहले बाबा की फीस तो सुन लो। अरे हाँ बाबा, आपकी कितनी दक्षिणा हुई? बेटे मुझे 80,000 रुपये दान करना पड़ेगा। 80,000? अरे बाबा, ये तो बहुत ज्यादा हो जाएंगे। अरे भाई, तो तेरा जिंदगी भर का काम भी तो हो रहा है 80,000 में, मैंने तो पहले ही बोला था तेरे से। ठीक है बाबा। सुन रे अरविंद, 50,000 रुपये मेरे गेहूं के जो बेचे थे उसके पैसे आए थे वो, और 30,000 रुपये तू दे, 80,000 हो जाएंगे पूरे। बाबा, हम आपके चेले के हाथ पहुंचा देंगे पैसे। चल रे। सुन रे अरविंद, अपन ने एमें 80,000 रुपये लगाया है, अब यह काम करनी चाहिए, नी तो अपन बर्बाद हो जाएंगे यार। हाँ, चल, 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 चल। म्हारे लगे जितेंद्र भितरे सो रिया है, फटाफट या राख फेंक दो अपन, नी? हाँ, जूता भी नहीं पड़े उनका। अरविंद, म्हारे लगे अब तो अपनो काम हो ही जाएगो, क्योंकि अपने बहुत बड़ो टोनो टोटको करियो 80,000 रुपया को। चल, चल। अरे बेटा, कणा केकी नजर लगी रे। एक टाइम पे म्हारा कने आईफोन 15 थो और इनोवा कार थी म्हारा कने, और थारे माला में 500-500 कुंटल गहूं होता था। और अब देख ले तू, दूसरा का यहाँ मजदूरी करनो पड़ रह्यो रे। हाँ पापा। अरे बाप रे। 80,000 रुपया का टोना टोटका ने कर दियो कमाल, म्हारा पड़ोसी के कर दियो बर्बाद, दूसरा का यहाँ कर रह्यो मेहनत मजदूरी। अजय भाई, अरे अजय भाई। अरे कई होगो रे, अरे म्हारे सब मालूम पड़ गई है, देख कर रह्यो ना दूसरा का यहाँ की जगह मेहनत मजदूरी अब वो। दूसरा का यहाँ की मेहनत मजदूरी कर रह्यो? अरे मैं तमारे ये बताने आयो थो कि वो तो इंदौर गयो 20 लाख को प्लाट लेने। अच्छा। कई, 20 लाख को प्लाट लेने इंदौर गयो? बाप रे, मतलब मैं देख रियो थो जो सपनो थो, अपन तो हो गया रे बर्बाद।